मैं कॉलेज जा रही हूँ। अरे बेटा रुक, अरे ले, अरे गुड़िया, ले ले, थोड़ो सो दूध पी जा, हैं? पाछी शाम का मोड़ी आई, करी तो उने भी टाइम लाग जाए। ले, दूध पी जा। अच्छा लाओ। माँ। लो, अब तो ठीक है। माँ, देखो, थांकी बहू आपकी बेटी ने दूध का मग्गा भर भर पावे, लारे भाग भागर है। भाई, मैं नणद हूँ, लारला 6 महीना हूँ आयोड़ी बैठी हूँ अटे पीर, मने तो कदे यां पूछ्यो ही कोनी कप ल्यार के ल्यो नणद बाई, दूध पीवो की। खुद की बेटियां के लारे भाग भाग कप पावे दूध का। हाँ हाँ, पा इने दूध और पा, गिलासां भर भर पा, जग भर भर पा, पूरी बाल्टियां भर भर पा, कर देई की न्याल। अरे आ बेटी है बेटी, खा पीर लंबी जाए आगला घरे। अरे दादी, पर अभी तो मैं कॉलेज जा रही हूँ। कॉलेज जाऊं! माँ, मने तो ई थांकी पोती का रंग ढंग है ना, जरी चोखा कोन लागे। देखो, कियां तैयार हूर, जींस पेर, पछे कॉलेज जावे है घरू बारे जींस पेर पेर। थाने ध्यान ही है ना, आजकल छोरियां क्यान की हुवे जकी। माँ, इका रंग ढंग चाल चलन थोड़ा सही कोन लागे मने। नणद बाईसा, शर्म आनी चीजे थाने, थांकी भतीजी के बारा में यान का शब्द बोलता। माँ, देखो तो भाभी मने काई केवे। अरे आ टाबर है, यान मत बोलो इके बारा में, कॉलेज जा रही है, पढ़ाई करवाने जा रही है। ओ हो हो हो, नेरो ही मत बोलो, हैं? म्हारी बेटी काई गलत कियो, सही तो कियो। अरे इकी उम्र की छोरियां के दो दो टाबर होगा, दो दो टाबर, हैं? और आ हाल तक कॉलेजां में धक्का खाती फिरे है। अम्मा जी, अब थे भी शुरू होगा। और नी तो पछे काई, इतनी मोटी घोड़ो होबा लागी, हाल तक कॉलेज ही जावे है की बेटी। टाइम पर फेरो दे दे इने, नी तो भाग कर जाए कोई के लारे। इयां मत कहो दादी, मैं तो पढ़ लिखर नौकरी करबो चाहूँ। ओहो, करी बाई या नौकरी, डोल दिखे थारा, तू क्यान की नौकरी करबाली है जकी। घर का काम करबो सीख ले, नी तो सासराला धक्को देर बारे काढ़ी। बेटा, तू जा कॉलेज जा, थारे मोड़ो हो जाई, जा। अटे तो रोज को काम है, तू जा। ठीक है, मैं जाऊँ। सावळ जाजे, टाइम पर आ जाजे पाछी। ल्यो भाई, हैं, माँ, देख ल्यो रंग ढंग थांकी बहू का। हैं, भौजाई के तो इतना पांखड़ा निकलिया है कि कोई की बात सुने ही कोनी, कोई की बात की कदर करे ही कोनी। अब तो थांकी ही कदर कोनी री माँ ई घर के मायने है। देखो, आपकी बेटी ने दूध पवार काढ़ दी कॉलेज। नणद बाईसा, अम्मा जी तो घणा पुराणा ख्यालां का है, जणी यान की बातां करे, पर थे तो थोड़ी सी समझ राखो, हैं? आगे ही तो थे अम्मा जी की बातां में आर थांको घर खराब कर बैठा हो, पर कम से कम म्हारी बेटी की जिंदगी खराब करवा के बारे में तो मत सोचो। हाँ। माँ, भाभी मने ताना मारे। मारी बेटी ने कुछ भी केबा की जरूरत कोनी है। मारी बेटी है, अटे मारे घरे बैठी है, थांके ऊपर, कोई पर बोझ बणर कोनी बैठी है। थारी बेटी ने है ने कॉलेज र स्कूल भेजबो छुड़ा, बंद करा, घर का काम सिखा, ब्याव कर ईको जल्दी। छोरियां ने पढ़ाबा को काई जरूरत है? नी, मैं पूछूं, छोरियां ने पढ़ाबा की कटे जरूरत है? कोई जरूरत कोनी। आगले घरे जाए, थाने न्याल कोन करबाली है। छोरां ने पढ़ाओ, छोरियां ने कोन पढ़ाणो। माँ, देखो मने कितनी बातां सुणार गई परी, थे की बोलो कोनी की? इनी तो चिंता मत कर, इने तो मैं देख लेऊं, मने ध्यान है इने कियां निवड़नो है जको। ए, तू तो ले मने थारे भाई के फोन लगार दे थोड़ो, बेटा के फोन लगार दे, अटीने दे, बात करा मने बीहूं एकर की, इने मैं बताऊं। हाँ, भाई सा के फोन तो अबार लगा दूं, रुको ने। लागो, ल्यो माँ। घंटी जावे। हेलो। हेलो, हाँ बेटा। धोक देऊं माँ। अरे बेटा, जीवतो रे भाई। बेटा, तू तो बारे कमाबा ने गयो परो है, तू तो मारे घणो ही चोखो बेटो है, हीरो वे जिसो बेटो है, घणा ही तू तो चोखा रुपया भेजे, सगळा ही करे, पर बेटा, थारी लुगाई ने मैं अर थारी बेन सुहावां कोनी। बेटा, तू तो बारे कमाबा ने गयो परो, लारे अटे मारी, थारी बेन की तो दुर्दशा होगी। क्यों माँ, काई होगो? अरे क्यों काई हुयो बेटा, थारी लुगाई केवे घरू बारे निकलो। हाँ, मने के थे ही घरू बारे निकलो, थारी बेन ने के घरू बारे निकलो, सासरो छोड़र अटे आर क्यों बैठी है, मां के ऊपर बोझ बन गई, मारे धणी की कमाई खावे, इयां खावे। तू तो के बेटा, ना तो ढंगू रोटी खाबा दे, ना बात, सगळो तो काम करावे थारी बेन कनू। मां हूं तो बूढ़ी हूँ जो करीजे कोनी, पर तोई करूँ बेटा थोड़ो घणो है। और थारी बेन तो सारो दिन काम में ही लाग्योड़ी रेवे। सही में बेटा रे, बेजा दुखी होयोड़ा, तू थोड़ो फोन कर, सावळ के बीने, थोड़ा सावळ हाका कर, जणा थोड़ी सावळ काबू में रेई, नी तो बेटा रे, मांको तो जीणो दुश्वार कर दियो आ। मैं बात करूं। हाँ बेटा, तू बात कर ले, बात कर ले, मारू मत कीजे मैं फोन करियो है ना, यही कर ले, तू तो यही कर ले। हाँ। लगा दी तूली। अबार इसी गालियां काढ़ी, मत्ते ही सीधी हो जाई। ओ तो काम थे बढ़िया कर दियो माँ। तू थारी माँ ने कम समझे है की तू? पर माँ, थांके जवाई को फोन आयो पाछो आज सुबह। जवाई को फोन आयो? काई वास्ते? केवे के इतनी छोटी बात माते तू काई घर छोड़र गई है, बैठी है, 6 महीना होगा, मैं लेबा ने आ जाऊं, थाऊं माफी मांग ल्यूं, यान केवा। मैं तने कितनी बार कह दियो कि बीको फोन आवे ना तो उठाया ही मत कर, हैं? आपां बीने अटू इत्तो बेइज्जत कर निकाल दियो, फेर ही वो फोन करे तने हाल तक ही। कोई जवाई कोनी है, कोई धणी कोनी है, तने अब सासरे जाणो ही कोनी है, तने अटे ही रहणो है बस। नहीं नहीं माँ, मैं तो बिल्कुल कोनी जाऊँ। मैं तो थे केवो कि जियां ही करूँ माँ, मैं तो साफ कह दियो। मैं कियो मारी माँ कहे ही कि जाणो है सासरे तो ही जाऊँ, बा कह दे कोनी जाणो तो कोनी जाऊँ। थे केवो तो ही जाऊँ माँ, नहीं तो मैं तो कोनी जाऊँ। हाँ, मैं केवूँ जियां ही करणो है तने, कोई जाबा की जरूरत कोनी, वो चाहे माफियां मांगे, चाहे नाक रगड़े, चाहे हाथ जोड़े, कुछ भी करे, तो ही कोनी जाणो है बस। सासरे जाणो ही नी है, अठे ही रह तू तो। हाँ, थारो भाई है ना, काल 50,000 रुपया घलाया म्हारा अकाउंट के मायने, बींकी मैं थारे अंगूठी बणवाऊं बढ़िया, ई वास्ते राख रख्या हूँ। मती बीनणी ने बताइयो, कोनी कि मने पीसा घलाया, अंगूठी बणाऊं थारे। सोना की अंगूठी? माँ, म्हारे कने एक ही अंगूठी कोनी, बणवा दो एक तो। सासरे कोनी जाणो। टिली लिली, टिली लिली, टिली लिली। हेलो, कियां हो थे? मैं थाने फोन करबा वाळी ही। ओ सब मैं कांई सुण रह्यो हूँ? थे और माँ और बहन लड़ाई कर रह्या हो? अरे नहीं, नहीं, मैं कोई लड़ाई कोनी कर रही माजी और नणद बाईसा हूँ मैं। वो तो कांई है कि माजी कहवे कि गुड़िया ने पढ़ाई छुड़वा दो। अब थाने ध्यान है, गुड़िया पूरी कॉलेज की पढ़ाई कर ली, लास्ट आखरी साल चाल रह्यो है। अब बस ओ साल पूरो हो जावे, बस गुड़िया की कॉलेज पूरी हो जाई, तो मैं बीने बस पढ़ाबो ही चाह रही हूँ। अच्छा सुणो, मैं या कह रही कि थोड़ा सा ना थे 40,000 रुपया भेजजो ना, गुड़िया के कॉलेज की फीस भरणी है। 40,000 रुपया? हाँ बा, कोई नयो कोर्स स्टार्ट करयो है तो बींके वास्ते जरूरी है, तो थे मने 40,000 रुपया भेज दो। माँ के खाता में काल ही 50,000 घला दी। कांई? थे अम्मा जी का अकाउंट में रुपया घलवाया काले? पर अम्मा जी तो मने बतायो ही कोनी। माँ, आवाज आ रही है बात करबा की। आज तो लड़ाई होई भाई भौजाई में जोर की। काल ही 50,000 घलवाया हूँ, बींहूँ 40 ले। ठीक है, थांको ध्यान राखजो। ठीक है। नी माँ, चोखो करियो, ई भाभी ने ना बेजा घमंड है खुद का ज्ञान को। देखी कोनी, जद देखो जद ज्ञान की बातां करती रहवे। मैं अठे री जण बी टेम का कांई केवे ही? नणद बाईसा, आ बात सही कोनी है, खुद को घर नी छोड़र रहणो है, पीर में बैठो नी रहणो, इतनी नणदोई सा की तो इतनी की गलती कोनी। बेजा पक्ष खींचियो थांके जंवाई को। सही है ईंके तो लड़ाई होवे जितनी कम है माँ। अम्मा जी। कांई है? अरे भाभी, थोड़ी चाय बणा ल्याओ ना। मैं अर माँ बैठा बैठा बातां करां तो चाय पीबा को मन होगो, थोड़ी चाय बणा दो ना। हाँ नणद बाईसा, बणाऊं चाय। अम्मा जी, थांको बेटो थांके अकाउंट के मायने काल 50,000 रुपया घलाया, थे मने बतायो कोनी। खैर कोई बात कोनी अम्मा जी, बींके मायनूं 40,000 रुपया मने दे दीजो, गुड़िया के कॉलेज की फीस भरणी है। 40,000 रुपया दे दो? क्यांका 40,000 रुपया दे दो? म्हारे कने कोई पैसा कोनी थाने देबा वास्ते। मैं थांका कनूं कोनी मांग रही हूँ अम्मा जी, थांको बेटो जका पैसा भेज्या, बे के मायनूं मांग रही हूँ 40,000 रुपया। बेने सैलरी मिलतां ही बे थांका अकाउंट में और भेज देई। अबार बे कने है कोनी, ई वास्ते मैं थांका कनूं मांग रही हूँ। हाँ, तो म्हारो बेटो रुपया भेज्या है ना म्हारा अकाउंट में, तो म्हारी मर्जी वे तो मैं देऊँ, म्हारी मर्जी वे तो कोन देऊँ, म्हारे जचे जठे खर्च करूँ। थारी बेटी की कॉलेज की फीस भरबा वास्ते म्हारे कने कोई रुपया कोनी। मैं तो पहली कह दियो, छोरियां ने पढ़ाणी कोनी, क्यों म्हारा बेटा का पैसा धूड़ करे है अठीने उठीने? कोनी पढ़ाणी, कोई जरूरत कोनी कॉलेज की फीस भरबा की। घरे बिठाओ और ब्याव के वास्ते पीसा भेळा करो, काम आई, कॉलेज का मायने धूड़ करियोड़ा कांई काम आबाळा है। हाँ माँ, म्हारे अंगूठी बणाबा को कियो है, एक अंगूठी बणार देई मने, कोन देवे माँ पीसा फीसां भरबा वास्ते तो। ए 50,000 रुपया हूँ तो मैं म्हारी बेटी के सोना की अंगूठी बणवाऊँ एक। अम्मा जी, अंगूठी तो बाद में भी बण जाई, लेकिन अगर कॉलेज की फीस नहीं भरां तो थांकी पोती को पूरो साल खराब हो जाई। और पढ़ाई बहुत जरूरी है अम्मा जी, मैं साल बर्बाद कोन कर सकूं म्हारी बेटी को, पैसा तो थाने देणा ही पड़ी। कोई जरूरी कोनी छोरियां ने पढ़ाई लिखाई कराणी, छोरियां ने घर को काम सिखाओ, काम काम आई आगे। घर का काम भी सीख लेई अम्मा जी, लेकिन समय अनुसार लड़कियां ने पढ़ाणो भी बहुत जरूरी है। ओ, तो पढ़र किसी कलेक्टर बण जाई पछे थांकी बेटी है, करणा तो आगे जार घर का काम ही है, कोई कलेक्टर तो बणबाळी है कोनी। बढ़िया है, बढ़िया। नणद बाईसा, जरूरी कोनी के हमेशा पढ़ाई कलेक्टर बणबा वास्ते ही करां, जरूरी कोनी के हमेशा पढ़ाई अफसर बणबा वास्ते ही करां। पढ़ाई ई वास्ते भी जरूरी है के आपां ने ज्ञान हो सके के कांई सही है, कांई गलत है। पढ़ाई ई वास्ते जरूरी है के आपां सही गलत की पहचान कर सकां, खुद का फैसला खुद ले सकां, आपां ने ध्यान रहवे के कांई चीज आपां वास्ते सही है और कांई गलत है। ई वास्ते ज्ञान होणो जरूरी है और ज्ञान के वास्ते पढ़ाई करणो जरूरी है। ओहो भाभी सा, क्यों फालतू की बातां करो? अब मैं घणी पढ़ी लिखी कोनी है, पर तो भी मने सही गलत सबकी पहचान है, समझ्या? नहीं नणद बाईसा, अगर थाने सही गलत की पहचान होती तो थे अम्मा जी की बातां में आर थांको घर कदे भी खराब कोनी करता। अगर थाने सही गलत की पहचान होती तो अम्मा जी की बातां के मायने आर नणदोई सा जियां का सीधा सादा इंसान ने छोड़र अठे पीर में कोनी बैठता थे। मने बहुत अच्छा तरीका हूँ ध्यान है नणद बाईसा कि थांके और नणदोई सा के बीच के मायने बहुत छोटो सो मामूली सी बात पर झगड़ो होयो। थे गुस्सा में एक बार घर छोड़ अठे आयगा तो कोई बड़ी बात कोनी, लेकिन जद नणदोई सा थाने लेबा वास्ते आया, जण थाने बे के साथे जाणो चाहिजो। लेकिन बी टेम का अम्मा जी कांई कर्यो, नणदोई सा को अपमान कर बेने घरूं बारे निकलवा दिया और थाने अठे ही बैठा राख लिया। लेकिन मैं कोनी चाहूँ कि म्हारी बेटी भी यांन की अनपढ़ रह जावे, जेकी छोटी-छोटी बातां के ऊपर खुद का फैसला खुद नहीं ले सके, हमेशा दूसरा पर डिपेंड रहे, जियां थे अम्मा जी पर डिपेंड हो, अम्मा जी केवे जियां करूँ, अम्मा केवे जियां करूँ। नहीं नणद बाईसा, जिंदगी के मायने कुछ फैसला खुद ने भी लेणा पड़े, क्योंकि जिंदगी आपां की है और आपां ने ध्यान होणो चाहिजे कि कांई सही है और कांई गलत है। आ म्हारी बेटी है, म्हारो कहणो माने तो थाने कांई जोर आवे ईंके मायने? घर छोड़र बैठी है तो कांई जोर आवे? म्हारी बेटी ने कुछ भी कहबा की जरूरत कोनी है। कांई गलत कहवे माँ, भाभी सही तो कह रही है। कोई इतनी बड़ी बात कोनी हुई माँ कि जिके वास्ते मैं हमेशा हमेशा ने म्हारो घर छोड़र रह जाऊं अठे। म्हारी अज्ञानता ही माँ कि मैं लड़र अठे आयगी और बींके बाद में जियां जियां थे कियो, बियां बियां ही करबो करी। बे लेबा ने भी आया तो बे को अपमान कर बेने पाछा काढ दिया। भाभी सही कहवे माँ, मैं सही गलत की पहचान कोन कर सकी। बेटा। और आज भी कोन कर पा रही हूँ। आज भी बे को फोन आयो कि मैं लेबा ने आ जाऊं, मैं माफी मांग लूं, तो भी मैं सही ने समझ कोन पा रही हूँ माँ। और थे गलत कर रह्या हो, बींके मायने मैं भी गलत करया जा रही हूँ। नहीं माँ, भाभी सही कह रही है, मने सही गलत की पहचान करबो सीखणो चाहिजे। और सही ओ ही है कि मैं बेने बुलाऊं और म्हारे ससुराल चली जाऊं। थे सही कहो भाभी, पढ़्यो लिख्यो इंसान खुद का फैसला खुद ही करया करे। भाभी सच कहवे, समय ने देखतां पढ़ाई लिखाई बहुत जरूरी है। और मने कोन चाहिजे कोई अंगूठी, थे 40,000 रुपया भाभी ने दे दो, ताकि बे म्हारे भतीजी की कॉलेज की फीस भर देवे ज्यूं। और थे आगे पढ़ाओ, पूरी पढ़ाओ बीने। थांका जंवाई ने फोन करूँ माँ, मैं भी म्हारे ससुराल जाऊं, ओ ही सही फैसलो है। हाँ, हाँ, मने कोन ध्यान हो के पढ़ाई लिखाई को इत्तो महत्व है। अगर यांन की बात है बीनणी, तो मैं दे देऊँ पैसा, थे भर दीजो गुड़िया के कॉलेज की फीस और पढ़ाओ बीने।